नमस्कार, मेरा नाम जानवी शर्मा ऐ। मैं जी.सी.डब्ल्यू. परेड कालेज बी.ए. फर्स्ट सेमेस्टर दी छात्र आं। जिʼयां कि तुसें सारें गी पता ऐ जे अज्ज मकर संक्रांत ऐ, ते तुसें सारें गी मकर संक्रांत दियां मती-मती मुबारखां। ते मैं तुसें गी दस्सङ जे एह् ध्यार किʼयां मनाया जंदा ऐ। अत्रैन दा पर्व लोह्ड़ी दे दूए दिन माघ म्हीने दी संक्रांति गी होंदा ऐ। एह् स्नान ते दान दा पर्व ऐ, जेह्ड़ा सूरजै दे उत्तरायण होने पर मनाया जंदा ऐ। इस दिन समूलचे डुग्गर प्रदेश च लोक बडलै सवेल्लै नैह्‌रें, दरेआएं थाह्‌रै स्नान करने लेई जंदे ते फ्ही मंदरें पाठ ते भजन करदे न। अत्रैनी गी खिचड़ी मनसने दा बड़ा म्हत्तव समझेआ जंदा ऐ। हर लौह्के-मुट्टे परिवार च अपनी-अपनी थवीकै अनुसार चौल, मांह्, लून, घ्यो, मूलियां ते कन्नै नगद पैसे मनसियै पंतें-परोह्तें ते गरीबें-गरूबें गी दित्ते जंदे न। धर्म ध्याड़े आह्‌ला लेखा गै अत्रैनी गी बी धियें-ध्यानें गी सम्हालेआ जंदा ऐ। ब्होई दी कुड़ियें गी जां ते सौह्‌रे दा सद्देआ जंदा ऐ जां फ्ही उंʼदे सौह्‌रै चौल, दालीं, फल-फ्रूट, टल्ले ते नगद रपेऽ भेजे जंदे। डुग्गर दे किश खास तीर्थ थाह्‌रें, जिʼयां परमंडल, सुद्धमहादेव, मानसर, देवका ते उत्तरबैह्‌नी आदि थाह्‌रें पर लोक स्नान करन जंदे। इस दिन इʼनें थाह्‌रें पर धार्मिक मेले दा गुहाड़ नजर औंदा ऐ। मेद ऐ तुसें गी अत्रैनी पर्व यानी मकर संक्रांत बारै चंगी चाल्ली पता चली गेआ होग जे किʼयां अस डोगरे इस पर्व गी धूमधाम कन्नै मनान्ने आं ते इसदा मते कोला मता आनंद लैन्ने आं। खीर च मैं इʼयै गलाना चाह्‌न्नी आं जे इस वीडियो गी मते कोला मता उʼनें लोकें तक पजाया जा जिʼनें लोकें गी अजें तक इस पर्व दे बारै पता नेईं ऐ। जै डुग्गर, जै डोगरा। धन्नवाद।